Well, moja, moja, moja. 18, 18. Moja. 18. Hello guys, kumrígsudung. Anju Pale YouTube channel sokké sílo akou running mokapé gílendung. Sílo deobaré, émpila tani ajudak mané fieldsé. Logor appíngdé gídung. Odokké ngolu dukpépé video dém miss ikamapé katélangka. Dék dinko ikangabo video bikumanamé. Tani sísin ajjouko mola:mangai. Odokké ngolu sin dukpépé, odokké long jump sumnamdém ngom nolum lengkanpé. Odokké sumdu:jika. Odokké guys, ngolukkésin logor kíríbdé ako akopé gíkumsudu:bo, appíngdé gíkumsuma:da, toyamunsudung. Ka:to guys, kapé satiyém gé:la dungamdu:jika, do:nyi aipé bottadak, sílo ratipuwa sokkébo do:nyi aipé bottadak. 6ta, 6:30 bajidung émdaggom do:nyidé aipé sílo bottadung. Sati géné gédak, odokké élé exercise moné modu:bo. Odokké guys, eibar ngolukké Majuli district so interview bonma. Odokké ajjouko ngolukké problem gamdak bonana. Eibar ngolukké Majuli district sokkésém Jorhat dolopé. Okai líkto, exhaust líkto. Jorhat nai, Majuliyé dukpa:yé. Jorhat jila dolo, mané district dolo, odokké ngolukké 200 meter track émdak, émpila supag ajjou ngolukké timedé dobat dungku, agot kídémpé itokuma. Agot do Majuli so 5 pak dém duknam timedé okai dagai, mili dagai, odokké supag 200 meter track dém duknam ajjouko okai dak, problem gamdak, mané okai 8 pak dém dukdak dolo 8 minute dolo, ngokké 7 minute kíram do ngo gíyang dung, damage dung ngokké duknam, odokké guys ngokké duknam dém nolum lengkanla toma, ngo duktobo. Élé ngokké ajon kídídé dukné dagamda. Ebalé émpé yana da, odokké ka:to guys, kapé dukné du:jika. Élém ka:to, bí sílo aipé ajjouko damage dung. Bí sílo gídung ngolukké fieldso, okolokké kesang kinmang baru. Ngolukké fieldso dukkapé bí gídung. Odokké dukné dugamna du:bo. Odokké guys, nolu okokolokkéji ngom mané ngokké video sém okokolokké ka:dakjika comment do lubilang, odokké ngo video sém, ngo video bila:mapé dungai. Ajjouko tani sém mola:mangai, odokké ngok video sém agot do sé:k sé:ko ka:dagaji anupé ka:bilangku, appíngé aya bilang. Odokké supag ngolukké long jump sumpénamébo. Odokké sílok do:nyi sí aipé bottadak, ka:to do:nyi kapé idakjika. Asur sunam yang bape gara gilame. Gorom basa, odokké long jump sumpé émna. Okai na dagamdakbo, ready na dungamdung ngolukké. Long jump sumnam sém ajjouko ka:po:to guys ngolukké. Mera oke tanis tabak tabak nahi dakbo. Tabak mané tanis. Nokai da ngokké ngomam tidakbo tabak tabak. Loko loko bai da. Mo tabak tabak. Well, moja, moja, moja. 18, 18. Moja. 18. Tabak dakbo. Pepsi besi rungkune. Moja, moja, excellent. Excellent, excellent. Speed bito. Lisa to. Moja, excellent, édé kai. Moja, moja, excellent, excellent dakbo. Mar, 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 mar. Hey! Chala. Mousumi, Mousumi. Lisa to. Lisa to. Édé, édé ko kangkan, ka:to bas bak. Ka:to ba. Speed bito, speed bito. Lisa to. Édé kai. Lito, Lisa to. Édé kai. Édé. Biswa, Biswa, mar, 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 mar. Dopak to. Moja, dise, dise. Dise, dise. Speed dukto. Moja. Hello guys. Odokké ngolu running molentobo. Gípan ground monsebo. Dék timeko du:mantosinbo. Odokké ngok video dém ka:pomílo like, share, subscribe appíngé aya bilang. Odokké sílo yumdo dukkap gípénama. Aipé kosto dakbo. Yampo tu admitdém biyekubo. Mané íngko tarik do poriyejika. Odokké appíngé eké opé dung nai, ngolukké Jorhat do poridak, nolukké okol poridakji. Comment do lubilang. Ngolukké Majuli district sokkédé Jorhat do poridak. Odokké sílok videodé séuwa:bong, bye bye.